আল্লাহ বলছেন, যার কথায় কাজে মিল নাই, বুকে মুখে ঠিক নাই, ভিতরে বাহিরে এক নাই, দেখতে মুসলমান, ভিতরে শয়তান, আসলে নাফরমান, মুনাফিক ছাড়া সে আর কেউ নায়। আমরা বাংলাদেশর মুসলমানরে ফাইলছে মুনাফিকর হাওয়ায়, সরকার যা চায় তা করবায়, আলিম অকল বেতন অইলে কুন্তা নাই। সরকারে শিক্ষা যেতা করছে, ইমান ইসলাম থাকতো নায়। সরকারি মাদ্রাসার আলিম অকলরে সবরে কইরাম, তোরা মরবায়, জাহান্নামো যাইবায়, না সময় থাকতে সরকারর বিরুদ্ধে রুকিয়া দাঁড়াইবায়? হাছা কথা কইরাম আমি, আমিও মাদ্রাসা ছাত্র, আমি মাদ্রাসাত পড়ছি। সিলেট যদি 1000 মেসাব অয়, আমিও একটা, না বাদ দিতে পারবায়? বাদ দিতে পারতায় নায়। সরকার যা বলবে তা হবে, এটা ইসলামর নিয়ম নয়। সরকার চলতে হবে ইসলামের ছত্রছায়ায়। আল্লাহ বলছেন, الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان। আমার করুণা অফুরান, আমি বড় দয়াবান। ও বন্ধু মোহাম্মদ, তোমারে দয়া করি শিক্ষা দিলাম কোরআনে কারিমর জ্ঞান। কোরআনে কারিমর জ্ঞান যার মাঝে নাই রে বন্ধু, সে হবে হাইওয়ান, যার ভিতরে নাই কোরআন শরীফর জ্ঞান। কে কইরা? তে সরকার, এমপি, মন্ত্রী, এরার কোরআনর জ্ঞান আছে নি? আছে নি বা? তাকওয়া আছে নি? ইমান আছে নি? সরকার কইতে পারবায় নি যে, মর্তুজ আলী, আমার অউ এমপির সামনে নামাজ পড়তে পারবায়? কইতে পারবায়, ও মর্তুজ আলী, আমার এমপিটা তুমার বালা? হকল বাদ দিলাম, আমার তুলনায় একটা এমপি, মন্ত্রীর, সরকারে নাম কইতে পারতায় নায়, যার পিছনে আমারে নমাজ পড়াইতায়। তুমার হকল এমপি আমার ঘরে নমাজ পড়তে অইবায়, ঠিক না ঠিক নায়? এরলাগি এরার কথায় যদি আইন অইয়া ইসলাম ধর্ম বদলি যায়, ইমান আমল ধরিলায়, ইতা সরকার মানা দরকার নাই, খাওয়াইবানে আল্লায়। চাইও আলিম অকল রে, ডরাইবায়, যদি কয় বেতন দিতাম নায়, বলে, দিস না বেতন, তুইও থাকতে নায়। তোরারে মারিয়া আল্লার ওয়াস্তে সরকারি দেশো থাকা সম্ভব নায়। তাকবীর! নারায়ে তাকবীর! নারায়ে তাকবীর! হাজিরিনে কেরাম, সরকারর লগে আমার হিংসা নাই, আমার বংশ আওয়ামী লীগ কইরা যায়, আমার বংশর মাঝে রেজাকার নাই, বিএনপি নাই, আমিও বরিছি নৌকায়, আশফাক, মাল সাব, এরারে জিকাইলে পাইবায়। এরলাগি আমি ইমান বেচতাম পারতাম নায়, ইসলাম বেচতাম পারতাম নায়। তুমি আমার সরকার থাকবায়, ইমানর কাম করতে অইবায়, ইসলাম ধর্ম মানতে অইবায়। ইসলাম মানতায় নায়, ইমান আনতায় নায়, তুমি সরকার অইলেও তুমারে মানতাম পারতাম নায়। তুমার লগে আগলা নইলে আমার জান বাঁচতো নায়। হাছা না নি বা? হে কে দিছে আমারে আল্লায়? অকলে মানিবা। এরপরে শেষ নি, اللهم إياك نعبد ولك نصلي। আল্লাহ, গোলামি তুমারই করি, নমাজ তুমারই পড়ি, না আওয়ামী লীগ করি? মাতো না বা। ونسجد وإليك نسعى, সেজদা তুমারে করি, বিপদ আইলে দৌড়িয়া তুমারেউ ধরি। ونحفد ونرجو رحمتك, সর্বশক্তি যে সময় শেষ করি, অতঃপর তুমার দয়ার আশা করি। আপনার বাবার রোগ অইছে, গেলায় উসমানী মেডিকেল চিকিৎসা দিবার দায়। মেডিকেল ডাক্তার বলছে, আপনার আব্বার কিতা অইছে আমার জানা নাই, যাওগি লইয়া বাড়ি বায়। অনে কিতা করতায়? অনে, ও ইমাম সাব, একবার তো আমরা বাড়িত আইবায়, এক কাপ চা খাইবায়, আর লাল দামা নিবায়, আর 20 জন মোল্লা সাব কইয়া দেখো, খতমে ইউনুস পড়িয়া বাবারে নি কুন্তা করা যায়। আল্লার জানা আছে বে, হকলতা হারাইয়া আমার কাছে আইবায়, আমি ছাড়া পার পাইতায় নায়। তে কুন দুঃখে তোরা আমারে মানতায় নায়? আমি ছাড়া আর কুনু মাবুদ নাই। অউ কথা বুঝাইবার দায় আল্লায় ফরমাইন, إنني أنا الله لا إله إلا أنا لا شريك لي। আমি আল্লাহ, আমি ছাড়া আর কোনো মালিক নাই, আমার জাতর মাঝে শরিক শব্দ নাই। من استسلم لقضائي وصبر على بلائي ورضي بحكمي كتبته صادقا بعثته يوم القيامة صديقا। যে মানুষ আমি আল্লার কুদরতর সামনে আত্মসমর্পণ করব, আমার দেওয়া বিপদ তান উপরে পড়লে ধৈর্য ধরব, আমার হুকুম নতশিরে তামিল করব, এই মানুষটার নাম আমি আল্লার কুদরতর খাতায় কুদরতর কলম লইয়া সত্যবাদী হিসাবে তার নামটা আমি আল্লায় নিজে লিখিয়া রাখব। তাইলে শুকরিয়া করলে আল্লার মান বাড়ে না বান্দার মান বাড়ি যায়? শুকরিয়া আদায় না করলে আল্লার মান কমে না, বান্দারই মান কমি যায়। আমার আল্লা শুকরিয়া আদায় ঠেকাতো নায়। তামাম পৃথিবীর মানুষ যদি পাপ পঙ্কিলো গা ভাসায়, আল্লার জাতর 1 ইঞ্চি পরিমাণ দাম কমতো নায়। আবার তামাম দুনিয়ার মানুষ যদি আল্লা আল্লা কইরা পাগল অইয়া যায়, আমার আল্লার শান বাড়তো নায়। আল্লায় ইতার ধার ধারতা নায়। এরলাগি হুজুরে ফরমাইরা, "إن إبراهيم سأل ربه يا رب ما جزاء من حمدك।" ইব্রাহিম আলাইহিস সালামে আল্লারে জিজ্ঞাসা করলা, "ও আমার রব, যদি কুনু মানুষে তুমি আল্লারে ভরসা বানাইলায়, তুমার শানে একবার শুকরিয়া বাক্য আলহামদুলিল্লাহ পাঠ করিলায়, বিনিময়ে তুমি তুমার গোলামরে কিতা দিবায়?" আল্লায় ফরমাইন, "الحمد مفتاح الشكر والشكر يعرج به إلى عرش رب العالمين।" ও ইব্রাহিম খলিল বন্ধু, যে মানুষে দিলে জানে আমারে বিশ্বাস করবো, আমার টানে একবার শুকরিয়া বাক্য আলহামদুলিল্লাহ পড়বো, বিনিময়ে এই মানুষটারে দুনিয়াত থাকতে আমার দরবার হতে হাতে হাতে তারে চিরতরে শুকরিয়ার চাবি সমজাইয়া দেওয়া অইবো। শুকরিয়া বাক্যটা স্বয়ংসম্পূর্ণ অইয়া রে ইব্রাহিম বন্ধু আরশে আজিম পর্যন্ত পৌঁছিবো, জীবনে এই মানুষরে কুনু সমস্যায় লাগাল পাইতো নায়। "إذا أحب عبدي لقائي أحببت لقاءه، وإذا كره لقائي كرهت لقاءه।" যে মানুষ আল্লার ভালোবাসা চায়, ও বন্ধু মুহাম্মদ, পরিষ্কার ভাষায় দুনিয়ার মাইনষরে জানাইয়া দিবায়, ভালোবাসা বন্ধু এক হাতে নায়, তালি তো দুই হাতে বাজাইবায়। যখন বন্দায় আমার শানমান ইয়াদ করিলায়, আমারও মন চায় আমার বন্দার নাগাল কিলা পাওয়া যায়। এরলাগি আপনে জলসাত আইছইন, আল্লার মায়া আপনে পাইছইন, ইটা আপনে বুঝতে অইবায়। মায়া এক হাতে নায়, দুইও বায়। "وإذا كره لقائي كرهت لقاءه।" যে কেউ আমি আল্লার ভালোবাসা চায় না, ই মানুষর গেছে আমি আল্লার ভালোবাসা যায় না। ও আল্লায় ফরমাইন, "إن ظن عبدي بي।" আমার গুলামর ধারণা আমারে নিয়া যেমন, তার সাথে আমার ব্যবহার তেমন। ঠিক নায়? হাজিরিনে কেরাম, এরলাগি আপনে আল্লার লাইন ধরবায়, আপনে লাইন পাইলিবায়। আল্লারে আপনে মনে করতা নায়, জীবন গেলে আল্লায় আপনার লগে দর্শন দিতা নায়। এরলাগি মুরব্বি অকলে কইন, "যে যেলা তার আল্লা অলা", এটা বডির মাফে নায়, মনর মাফে। মনে যেলা আপনে ধারণা করবায়, আল্লার দরবার থাকি আল্লার ব্যবহারটা অলা পাইবায়। হাজিরিনে কেরাম, ও আল্লায় ফরমাইরা, "لهم قلوب لا يفقهون بها", যে মানুষর অন্তর আছে, অন্তরর মাঝে কুনু ধ্যান ধারণা কুরআনে কারিমর নাই, এই মানুষর অন্তরে আর পশুর অন্তরে কুনু বেশকম নাই। "ولهم أعين لا يبصرون بها", যে মানুষর চউখ আছে, আল্লার বাণী দেখে না, নবীর বাণী দেখে না, ই চউখে আর পশুর চউখে কুনু বেশকম হতে পারে না। "ولهم آذان لا يسمعون بها", যে মানুষর কান আছে, আল্লার বাণী শুনে না, নবীর বাণী শুনে না, ই মানুষর কানে আর পশুর কানে কুনু বেশকম হতে পারে না। "أولئك كالأنعام بل هم أضل", ওরা হবে চারপাই জানোয়ার, চতুষ্পদ জন্তুর ন্যায়। "بل هم أضل", এর চাইতে আরো নিকৃষ্ট হইয়া যায় কিতার দায়? পশুর মাঝে কেউ মুনাফিক নায়, কাফির নায়, বেঈমান নায়, বাটপার নায়, ডাকাইত নায়, সন্ত্রাস নায়, চুর নায়, এ সমস্ত দোষের দোষী মানব সমাজো পাওয়া যায়। এরলাগি এই মানুষগুলা পশুর চাইতে আরো নষ্ট হইয়া যায়, যার মাঝে কুরআন শরীফ নাই, নবীর উসওয়াতুন হাসানা নাই। মানুষর চউখ আছে, পশুরও চউখ আছে, মানুষর মুখ আছে, পশুরও মুখ আছে, মানুষর দিল আছে, পশুরও দিল আছে, মানুষর মাথা আছে, পশুরও মাথা আছে। মানুষে ভাত খায়, পশুও ঘাস খায়, মানুষে বালা পানি খায়, প্রস্রাব করি বাদ পানি ফালায়, পশুও বালা পানি খায়, সেনাইয়া বাদ পানি ফালায়। এতে কুনু বেশকম নাই। বেশকম হবে কুরআনে কারিমের দায়, নবী মুহাম্মদ রসুলুল্লাহর সুন্নতের দায়। পশুই যেনো খায়, অনো সেনায়, অনো লেদায়, অনো ঘুমায়, অনোউ তার সংসার চালায়। মানুষ যেনো খায়, ইনো প্রস্রাব নাই, যেনো প্রস্রাব করে, ইনো বিছনা নাই। হালাল হারাম, পাক নাপাক, অজু গোসল, মানুষের সাথে 24 ঘন্টা এই শরীয়তর বিধান আছে নি না নাই? তাইলে আমরা বুঝলাম পশুর মাঝে আর মানুষর মাঝে আকাশ পাতাল ব্যবধান করছইন আল্লায়, কুরআনে কারিমের দায় আর নবী মুহাম্মদ রসুলুল্লাহর সুন্নতের দায়। পশুর মাঝে কিন্তু এগুলা নাই। অতএব আজান শুনে পশু নমাজো আয় না, রমজানর চাঁদ দেখে পশুই ঘাস খাওয়া বাদ দেয় না। যে মানুষ আজান শুনিয়া নমাজো নাই, রমজানর চাঁদ দেখলে রোজা নাই, ওই মানুষে আর পশুর মাঝে কুনু বেশকম নাই, নাই, নাই। ওই মানুষ অইল "أولئك كالأنعام بل هم أضل।" এই মানুষরা জানোয়ারের চাইতে আরো নিকৃষ্ট হইয়া যায়। কুরআনের ভাষায় আমরা কিতা বুঝলাম? যদি মানুষে কুরআন বুঝিলায়, ধর্ম জানিলায়, নবীরে মানিলায়, তে মাটির মানুষ নূরের ফেরেশতার চাইতে তার দাম বহু গুণে বাড়িয়া যায়। "لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم।" আহসান শব্দটা সুপারলেটিভ ডিগ্রি, এরপরে কুনু শব্দ নাই, গুড, বেটার, বেস্ট। আহসান হকলতেই সুন্দর। মানুষের তুলনা মানুষ ছাড়া আর কিছু নাই। আল্লায় কইন, "দুঃখ লাগে তুরার দায়, তুরা কিলাবে মানুষ অইলায়, তুরারও জানা নাই। মানুষ অইলায় তুরা আমার দয়ায়, জমিনো গেছতা কররায়, ভাষায় কইবার নাই।" ও আল্লার দুঃখ আছে আমরার দায়, আমরা কিন্তু দুঃখিত নায়। আল্লাহ বলছেন, "إني والجن والإنس في نبأ عظيم، أخلق ويعبد غيري، وأرزق ويشكر غيري।" মানুষ আমি সৃষ্টি করলাম, জমিনো যাওয়ার পরে আমি তারে হারাইলাম। খাদ্যের ভান্ডার মানুষের সামনে ধরলাম, "وأرزق ويشكر غيري", আর শুকরিয়া করবার সময় মানব গোষ্ঠীরে আমি মূর্তির সামনে পাইলাম, পূজার মাঝে পাইলাম, পাথরর সামনে পাইলাম। আমি মানুষ বানাইলাম, আর শুকরিয়া করবার সময় তার সামনে মূর্তি দেখলাম। এই মূর্তি তুমি বানাইলায়, তুমি ইটারে সাজাইলায়, নিজে বানাইয়া অকটার সামনে নত অইয়া আমারে কই রাখলায়। কদিন ইতা করবায়? জমিনো যদিন তামশা করবায়, হায়াতর রশি আছে আমার বায়, যেমনে টান মারমু তোর মূর্তি তোর 14 গুষ্টি আমার গেছে আইবায়। আলাম ইয়ারাও কাম আহলাকনা কাবলাহুম মিনাল কুরুনি আন্নাহুম ইলাইহিম লা ইয়ারজিউন। মানুষ কি দেখে নাই, যুগ থেকে যুগান্তরে লক্ষ কোটি মাইনষরে ঢুকাইলাম কবরের ঘরে। একজন মানুষ, আপনজন, আত্মীয় স্বজন, কারো কাছে ফিরে গিয়া খবর কইলো না, তার কবরো আগুন জ্বলের কি শান্তি চলের। এরপরে কেনে তারা আমারে মানে না? ওমা আমিলাত আইদিহিম আফালা ইয়াশকুরুন। ও বন্ধু মোহাম্মদ, চন্দ্র, সূর্য, গ্রহ, তারা, আসমান, জমিন, যত ফুল ফল ভরা, সম্পূর্ণ আমি করছি আল্লায়, তাদের হাত দ্বারা নায়। কুন দুঃখে তারা আমার শুকরিয়া করতো নায়, অখান তা জিকাইবায়। যদি করে না, আমার তাতে যায় আসে না। মরণের রশি আমার হাতে আছে নি না? না। হুয়া ইউহয়ি ওয়া ইউমিত ওয়া হুয়া হাইয়ুন লা ইয়ামুত। ভরসা অউ আল্লারে বানাইবায়, যে আল্লা জীবনে মরতা নায়। মরণর রশি নু বানছইন আপনার আমার গলায়। গুড়ি যে বানাইছে, মালিকে শখ করি বানাইছে উড়াইবার দায়। গুড়িয়ে কইছে নি, সুতা লাগাইবায়, খস কাটবায়, বাজার থাকি আইনা কাগজ লাগাইবায়? যেমনে গুড়ি মালিকে শখ করি বানাইছে, বাতাসো ছাড়ছে, বাতাসর ধাক্কায় গুড়ি যায় একবায়, মালিকে টানে অইন্য বায়, যাইতায় কুনবায়? আধা ঘন্টা, 40 মিনিট টানাটানি করার বাদে কয়, "আইও, আমার সাধ মিটাইলায়, তুমি আর আমারে, তুমার কথায় কথায় আমারে আর রাখতায় পারতায় নায়, কমজাত বিচার আইলায়, আমি তুমারে উড়াইতাম না, যাইগি বাড়িবায়।" অউ যেমনে রশিরে পেচাই পেচাই লইয়া আয়, 10-12 আত দূর থাকতে বাতাস বন্ধ অইয়া যায়, ঢুস খাইয়া গুড্ডির হুশও জাগাত আয়, জ্বালাও ছুটি যায়, কয়, "আর ইতা করতাম নায়।" বুলে, "আরো করতায়, আরো করতায়।" প্রতিটা দুনিয়ার মানুষ, নারী পুরুষ, আসার বেলায় বড় বালা পরিবেশে আয়, দাদা, দাদি, বাবা, ভাই, বইন, হকল আদর পায়। সমস্যা অইলো যাবার বেলায়, কবর তো মামার বাড়ি নায়, বাবার বাড়ি নায়, শ্বশুর বাড়ি নায়, কবরো যাওয়া ইটা অন্ধকার ঘর, সাথীও নায়, বাতিও নায়, পানিও নায়, খাতিও নায়, হিনো গেলে কিতা অইবো, আল্লা ছাড়া আর কেউ নাই। চন্দে গুই বাগে মানো বুস্তানে মান, এ না গুই গুরে গুরুস্তানে মান। ও পাষাণ, কয়দিন তুমি কইবায় আমার বাড়ি, আমার গাড়ি, আমার ছবি? না, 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 এ দাবি ঠিক নায়। তুমি আসো, আসল ঠিকানায় তুমি ঘোষণা করবায়, কবর আমার ঘর, কবর আমার বাড়ি, কবর আমার ঠিকানা। আর দুনিয়া শুধুমাত্র মুসাফিরখানা। আর মুসাফির যত দূর দেশে যায়, তার বাপর বাড়ির কথা মনে মনে আছে নি না নাই? মুসাফিরের ঝুলিয়া চেক করলে টেকা 1000 কোটি নাই, ধানও 100 কাটা নাই। মুসাফিরর লগে যৎসামান্য পয়সা, 4 থাকি 5 হাজার পাওয়া যায়, চাউল 10 থাকি 12 কেজি পাইবায়, এর বেশি টেকা পয়সা লইয়া মুসাফির আটা সম্ভব নায়। আমরা যে 20 তালা, 30 তালা লইয়া, জমিন লইয়া পাগল অই গেলায়, কুনদিন আজরাইলে এমন শট মারবো, এক শটে গাছতলায়। আপনার আমার ঠিকানা কুথায়? গাছতলায় না, যাইতায় নায়? অউ মুহূর্তে আপনার আমার মরার সম্ভাবনা আছে নি না নাই? মরতে অইবায়, মরা ছাড়া উপায় নাই। হাজিরিনে কেরাম, অউ লাগি আল্লা পাক তাবারাকা ওয়া তাআলার শুকরিয়া যে যত বেশি করবায়, অত দাম আপনার বাড়াইবায়। শুকরিয়া করতায় নায়, আপনার মান আপনে কমাইবায়। আল্লারও ক্ষতি নায়, নবীরও ক্ষতি নায়। পরিণামে মরণের পরে কবরর ঘরে শাস্তি শুরু অইবো, জীবনে শাস্তি শেষ অইতো নায়। সেই জাহান্নামের আগুন থাকি বাঁচার লাগি দেখি দেখি বাছি বাছি বালা মাইনষর সঙ্গী অইবায়, বালা কামো মত দিবায়। বাবায়ও চায় যে আমার ছেলে সন্ত্রাস অইতে পারতায় নায়, ডাকাতি করতে পারতায় নায়, আমার বাপর ছেলে সুনাম লইয়া আইবায়, দুর্নাম ছাড়িয়া দিবায়। আল্লায় কইন, তুমি আমার গুলাম অইবায়, নেক কাম করতে অইবায়, গুনা থাকি বাঁচতে অইবায়। নবীয়েও ফরমাইন, তুমি আমার উম্মত অইবায়, আমার সুন্নত মানতে অইবায়, আর গুনার কাম ছাড়তে অইবায়। সুরতে মহবুবরা মহবুবদার, সিরতে মহবুবরা মহবুবদার। আপনে যারে বালা পাইরায়, তার খাতিরে তার বাপরে পাইলে আরো বেশি সম্মান দিবায়, ঠিক না? বন্ধুর খাতিরে বন্ধুর ভাইরে মাইনষে মায়া দেখায়। নবীরে আপনে মুখ দি ঘোষণা দিলায়, নবীর সুন্নত আপনার গেছে নাই, নবীর লগে ভালোবাসা রাখা ঠিক নি? ঠিক নায়। তু কুজা, সুন্নতে আহমদ কুজা। আপনে কুথায় আর নবীর সুন্নত কুথায়? যদি ব্যবধান ঘটি যায়, নবীর লগে সম্পর্ক রইতো নায়। এক ভদ্রলোকে কইলো, আমার চাচা বড় বালা। আর একজনে কইলো, বুঝলে কিলা? কয়, আমার চাচায় মাদ্রাসায় একটা ভবন একাউ বানাইয়া নিজর নামে দেলায়, মসজিদও বিশাল টেকা সাহায্য লাগায়, রাস্তাঘাট ভাঙ্গিয়া গেলে কালভার্ট সহ আমার চাচায় একলা দান করিলায়। দুঃখী মানুষ পাইলে তার দুখ ঘুচাইয়া দেলায়। অসহায় বনি আদমের টেকা লাগি বিয়া অইতো নায়, চাচায় খবর পাইলে গরু লইয়া তারা বাড়ি যায়, সোফা সেট লইয়া নওশারে খুশি করিলায়। তবে আমার চাচায় মাঝে মাঝে সুদও টেকা দিলায়। তারি অইছে নি বা? ও ধর্মওয়ালা, ধর্মওয়ালা, যদি হালাল ব্যাপারর ভিতরে একটা হারাম হামায়, তুকাইয়া হকলতা নষ্ট অইযায়, পাইতায় নায়। খাইঞ্জা হিচবায়, মাছ পাইবায়, বুরুঙ্গা আগে কাটবায়। বুরুঙ্গা তলেদি যায়, ইবাদি পানি হিচ্চা মাছ পাইবায়, সব যাইবো বুরুঙ্গা বায়। অলা হারাম কাম করবায়, হালালর ফায়দা অইতায় নায়। হারামরে কাটিয়া বাদে হালাল করবায়, তখন আপনে লাভবান অইবায়। হাজিরিনে কেরাম, অউ আল্লার নবী নূরে মুজাসসম মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের সুন্নত তরিকায় জীবন যৌবন সবটা গড়বায়, আখেরাতের প্রতি বিশ্বাস করবায়। দুনিয়া ইটা কুন্তা নায়, দুনিয়া একটা ধাঁধা ছাড়া আর কিছু নায়। দুনিয়া কিতা? ধাঁধা। الدنيا خلقت لكم وخلقتم للآخرة। আল্লাহ বলছেন, দুনিয়া সৃষ্টি করছি আমি তুরার দায়, তুরার মনে যেলা চায়, অলা পারবায় খাইতায়, তুরারে কেউ খাইতো নায়। তবে তুরা চিন্তা কইরো, গোটা বিশ্বের মাঝে একটা সৃষ্টি আরক সৃষ্টিরে খায়, খাইয়া তার জীবন বাঁচায়, তুরারে কে খায়? ও মানুষ, তুরা নু বাজারো চামড়া লইয়া গেলে বিক্রি অইতো নায়, গরুর চামড়া লইয়া বাজারো গেলে মূল্য পাওয়া যায়, আর মাইনষর চামড়া বাজারো লইয়া গেলে মূল্য পাইতা কিতা আরো মাইর খাইবায়। তুরা লাখান অত দুর্বল পৃথিবীত আর কেউ নাই, ঠিক না? তুরার মাংস চামড়া বাজারো বিকে না, তুরা কিলারে সৃষ্টির শ্রেষ্ঠ অইলায়, আশরাফুল মাখলুকাত অইলায়, ইতা খালি আমার দয়ায়। وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا, মুষলধারে বৃষ্টি আমি লামাইলাম, জমিন ফাড়িয়া ফসল আমি ফলাইলাম, কাটা আলু পাইয়া পরিপূর্ণ কইরা দিলাম, একটা উরি দি 70টা উরি বানাইলাম, একটা ধান দি 70টা, 80টা, 100টা বানাইলাম। আর শুকরিয়া করবার সময় তুরারে মূর্তির সামনে পাইলাম। ইতা দুঃখ আমি কারে কইতাম? ও আল্লায় কইরা, إن الإنسان لربه لكنود, মানুষের মতো নিমক হারাম আর সৃষ্টির জগতো আর কেউ নাই। মানুষর মাঝে কিছু মাইনষে কয়, আমি আল্লাহ নাই, আমি আল্লাহ নাই। ই কথা মানুষ ছাড়া আর কওরা জগতো কেউ নাই। বাতাসে আমারে মানে, আকাশে মানে, আসমানে জানে, জমিনে জানে, 18 হাজার আলমে জানে। মানুষর মাঝে কিছু মাইনষে অভিযোগ আনে, কয় আল্লাহ মনে কয় নাই, the gift of the nature। এ নেচার কিগু রে? নেচার কে? নেচার তোর বাপে বানাইছে নি? নেচার তো আমি। হে? আল্লায় ফরমাইন, أنا الدهر، لا تسبوا الدهر, সময়রে গালি দিও না, সময় আমি বানাই। أجدد الليل والنهار, রাতরে আমি আলো দি ডুবাই, দিনরে আমি আলো দি রঙ্গাই, ইতা আমি ছাড়া কেউ নাই। তুই আমারে থইয়া নেচার বানাইরে, আমারে থইয়া মূর্তি বানাইরে, তোর কপালো তুই কুড়াল মাররে। হায়াত যদিন আছে, অদিন থাকবায়, শেষ অইগেলে আমার গেছে আইবায়। إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا। আল্লায় অখন পরিষ্কার ভাষায়, বন্ধু মুহাম্মদ, যারা আমারে মানে না, তুমারে জানে না, এতে আমার যায় আসে না। জমিনো যে হায়াত পাইছে, এই কদিন দুনিয়াত থাকবে, আর পরে থাকতে পারবে না। তখন তো আমার গেছে আইবে, আইয়া চির জাহান্নামের ঘরে হামাইবে, জীবন গেলে আর বাহির অইতে পারবে না। ই শাস্তির ভয় যুদি মানে না, তুমি আর তারে বুঝাইও না। হাজিরিনে কেরাম, অউ নবীর শরীয়ত, অউ নবীর নিয়ম, যে বা যারা মনে প্রাণে ধরবায়, মানুষর মতো মানুষ অইবায়। আল্লায় আদেশ ফরমাইছইন, "ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا।" রাসূল যা কিছু নিয়া আসিয়াছেন, সাদরে গ্রহণ করো। আল্লার নবী যা নিষেধ দিয়েছেন, চিরতরে বর্জন করো। এটার নামউ ইসলাম। ইসলাম কিতা রে ভাই? আল্লার পক্ষে যা পাই, জান গেলে ছাড়তে নাই। শয়তানর পক্ষে যা পাই, জান গেলে করতে নাই। لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي। ধর্মর ভিতরে জোর জবরদস্তি কিছু নাই। ন্যায় অন্যায়, ভালো মন্দ পরিষ্কার বুঝার মতো সব জ্ঞান দিছইন আল্লায়। فمن يكفر بالطاغوت, যে মানুষ শয়তানর পথ মত পরিহার করব, ويؤمن بالله, আল্লাহ পাক তাবারাকা ওয়া তাআলার পথ মত মনে প্রাণে ধরব, এই মানুষটা মানুষের মতো মানুষ অইব। ফাকাদ ইস্তামসাকা বিল উরওয়াতিল উসকা, সে এত শুদ্ধ একটা রশির মালিক অইব, এটা আগুনে জ্বলতো নায়, পানিও ভাসতো নায়। আর ই মাইনষে আল্লার দরবারো যা চায়, আল্লায় জানতে বাধ্য অইয়া যায়, মানতেও বাধ্য অইয়া যায়। আল্লায় তার দিলর খবরটা শুনিলায়। ওহুয়া সামিউল আলিম। ই মাইনষও লাগি। তবে ই মানুষটা অইতে অইব আল্লা মানার মতো মানার নায়। আমানতু বিল্লাহি সুম্মাস্তাকিম। আল্লা, আমি তুমারে মানলাম, আমার জীবন মরণ, তন মন ধন সবটা তুমার নামো অর্পণ করলাম। আমার জান যাইতে পারে আল্লা, আমি তুমার নাম ছাড়তাম নায়। এই বিশ্বাসে যারা জীবনটা কাটাইবায়, হাশরের মহামিলন মেলায় আল্লায় আপনার স্থান রাখছইন উঁচা ঠিকানায়। হাজিরিন, দুনিয়াত সন্ত্রাসী করবায়, বাদে একদিন যাইবায়। যাওয়ার ঠিকানা তো আল্লা ছাড়া আর কুনুখানো নাই। হজরত সুলতান মাহমুদ গজনীর বাদশা ভারতরে 17 বার আক্রমণ চালাইয়া সোমনাথ মন্দির সহ লুণ্ঠন কইরা আল্লার বন্দায় গজনীর রাজ্যরে সোনার রাষ্ট্র বানায়। অউ মানুষ অউ সময় মূল অইগেছে। গেছে এক আল্লার ওলি আল্লামা খেরকানি রহমতুল্লাহি আলাইহির দরবারবায়, গিয়া কয়, "হুজুর, আমি সুলতান মাহমুদ গজনীর বাদশা, আমার চামড়া কুচ অইছে, আমার দাড়ি সাদা অইগেছে, আমার যৌবন নাই অইগেছে, আমার জুড়ায় জুড়ায় ধরিলিছে, এখন আমার আল্লার কথা মনো অইছে।" "অউ পাগল আইছে তুমার গেছে, দয়া করি বয়াত করবায়, হেদায়তের পথ দেখাইবায়।" বুলে, "হাঁ করলাম, হাঁ করলাম।" বুলে, "আমিও মুরিদ অইলাম।" অউ মুরিদ অওয়ার বাদে কয়, "হুজুর, একটা কথা জানতাম।" বুলে, "কিতা?" বুলে, "আলিম অকলে ওয়াজ করইন যে আল্লার রসুলরে স্বপ্নে দেখিলায় জাহান্নামের আগুন হারাম অইয়া যায়, ই ব্যাপারে আপনে কিতা কইবায়?" তাইন ফরমাইলা, "ঠিক আছে রব, ইটা তো সত্য কথা।" মান রাআনি ফিল মানামে ফাকাদ রাইয়াল হাক্কা। হুজুরে ফরমাইরা, "যে মরে স্বপ্নে নবী দেখবায়, সত্য নবী দেখবায়, আমার নমুনা শয়তানে ধরা সম্ভব নায়।" বাদশা কয়, "হুজুর, তইলে আবু জেহেল, আবু লাহাব, অতবা, শয়বা, মুগিরা জিন্দা নবী দেইখ্যা নু জাহান্নামো যায়, আর স্বপ্নে দেখলে জান্নাত হারাম অইযায়, জাহান্নাম ওয়াজিব অইযায়। স্বপ্নে দেখলে জাহান্নাম হারাম অইযায়, জিন্দা নু তারা দেখলো আবু জেহেলে, আবু লহাবে, তারার জান্নাত যাইল কুতায়?" তাইন ফরমাইলা, "ওয়া নাজারুহু বিআইনিল ইহতিকার।" আবু লহাবে, আবু জেহেলে, মুগিরায় নবী দেখছে, দেখার পরে তারা ভাবও নাই, দেখার বাদে কইছে, "এই তো মুহাম্মদ ইবনে আব্দুল্লাহ দেখা যায়।" আর যারা স্বপ্নে দেখছে, ফাল মারি উঠিছে, কয়, "সোনার নবী, নূরের নবী, রাহাতুল আশিকিন, শাফিউল মুজনিবিন, রহমতুল্লিল আলামিন আমার ঘরো হামাইছে, আল্লায় আমার কপালরে উঠান বানাইছে।" তারা নবীরে ভাব করছে, এরলাগি স্বপ্নে দেখার বাদে জাহান্নামের আগুন হারাম অইগেছে, নবীর উপরে ভাব নাই, 100 বার নবী দেখলেও লাভ নাই। এরলাগি জিন্দা নবী দেখিয়া জাহান্নাম ওয়াজিব অইয়া যায়, আর স্বপ্নে দেখিয়া জাহান্নাম হারাম অইয়া যায়। বেশকম কুতায়? ইমানর দায়। হেরা ইমান আনছে, আর এরা ইমান থাকি বাদ গেছে। অউ বাদশা গজনীর সুলতান মাহমুদ, তানর যৌবন শেষ অইছে, পরে আবার সিধা অইয়া অত বালা অলিয়া লইয়া গেছে। পরে বেটার মনো অইগেছে, যা পাপ টাপ করছি আমি আর পাপো নায়। অনে ওমর ফারুক রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর ন্যায় কিলা জনসেবা করা যায়, দেখি সেগুনতা করা যায়নি। বর্তমান জনসেবা নাই। বর্তমান তো খানোখা টেকা খাইয়া কয়, অমুক ভাইয়ের চরিত্র ফুলের মতো পবিত্র, নমাজ নাই এক অক্ত, টেকা খাইয়া কয়। হাও তো বাটপার। এ ফুলের মতো পবিত্র এক রসুল্লাহ আছইন, আর কেউ আছইন নিবা? অখান কয় কিলা বেইমানে? অমুক ভাইয়ের চরিত্র ফুলের মতো পবিত্র, নমাজ নাই এক অক্ত। আমার এলাকার ইজ্ঞান হইয়া আমার, "ও, কাড়াও, অখান বাদ দেও, অখান বাদ দে।" সে আমারে কইছে, তাইন না করছইন, ও বাদ দিয়া কয়। ফুলের মতো পবিত্র, পবিত্র লই দিবা, নমাজ এক অক্ত নায়। হিতার জনসেবা নাই। অউ তাইন রাইত বারাইছইন, কে খাইলো, কে না খাইলো দেখার দায়। হঠাৎ দেখইন এক গভীর জঙ্গলো কিছু মাইনষে আলোচনা করিলায়। দেখইন, "এই, রাইত 2টা আড়াইটায় ইনো কে বা কারা মাতরায়?" এরা ডাকাইত। কয়, "তুই কে বে? তুই চিনস না আমরারে কে?" বুলে, "তুরা কে?" বুলে, "আমরা ডাকাইত। তুই কে?" বাদশায় কয়, "যদি আমি কই বাদশা, জানে মারিলিবো।" কয়, "রে ভাই, তুরা যেলা আমিও অলা, আমিও আইছি তুরা যেতা করো অতা করবার দায়।" বুলে, "অউ নকিতা মাতে বুকায়, এই, আমরা ইলা নায়, আমরা ইখানো আইতে অইলে পরীক্ষা, ইন্টারভিউ দিয়া হামাইবায়।" বুলে, "তুরা কিলা ইন্টারভিউ করবায়, মরে অলা পাইবায়। আগে কও চাই তুরা, তুরা কিলা?" অউ ডাকাতির সর্দার যে আছে কয়, "এই, আমি সভাপতি অইছি এমনে নায়, আমি অউ ঘরো বইয়া কেউর যাওয়া লাগে না, অন্তাই কইতাম পারি কার ঘরো ভান্ডারো মাল থইলায় কুন জাগায়, ইতা আমার জানা আছে, এরলাগি আমি সভাপতি।" বুলে, "ঠিক আছে।" 2 নম্বর কয়, "আমি সেক্রেটারি, তাইন তো কইতা পারো মাল আছে অউ জাগায়, ভান্ডারো তালা লাগায়, তালা খুলতে অইলে চাবি কেউর গেছে নায়, আমার আঙ্গুল লাগাইলে যেকুনু তালা খুলিয়া যায়। এরলাগি 2 নম্বর।" 3 নম্বর, হে কইলো, "ভাই, আমার জীবনে মাল তো তুরা আনবায়, মালিকর কুকুর এটা আছে রাখাল, শিকার ধরার দায়। কুকুরে কিতা কইয়া যায়, আমার ভাষা জানা আছে, তুরা বুঝতায় নায়।" এরলাগি আমি 3 নম্বর।" "আর তুমি কিতা?" বলে, "আমি রে ভাইয়াইন, অউ যে রাইত মাতরাম, কেউ কেউর চেরা দেখরাম না, আমি রাইত যারে দেখি জীবনে ভুলি না। তুরা তো কইতা পারতা নায় কে কিলা, আমার জানা আছে কে কিলা। আমি দিনো দেখলেও কেউরে ভুলতাম পারতাম নায়, এরলাগি আমি 4 নম্বর। এবলা কও বা নয়া চুর, তুমি কিতা?" নয়া চুর কে? বাদশা। বাদশায় কইন, "রে ভাই, আমার আর কুন্তা জানা নাই, অত কৌশল করার পরে যদি তুরা ধরা খাইবায়, তে আমার দাড়ি দেখলেউ তুরা ছাড়া পাইলিবায়।" বলে, "ও হুনো, কিতা মাতে বুকায়? আমরা ধরা খাইতাম না করি অত কৌশল শিখলাম, কষ্ট করিয়া জীবন কাটাইলাম, আর তাইন ছুটাইলিও আমরারে। বুঝছি রে, কুন্তা জানে না, লইলাও, থলি-উলি বইব নে আমরার। চুরি যাইতে কার বায়?" বলে, "চুরির তো যাইতে অইলে বাদশার বাড়ি ছাড়া আর কুনুখানো অত মাল নাই।" বাদশায় মনে করে, "হুনা, হুনাফুর যায়, আমারও যেমনে মাল আছে।" অউ যেমনে গেছইন বাদশার বাড়ি বায়, বাদশার বাড়িত উঠার আগেউ কুকুরে ঘেউ ঘেউ সুর লাগাইছে। মানে, "এই, তুমি নু কও কুকুরর মাত বুঝো, কিতা কয়?" বলে, "কুকুরে কুন্তা কর না, কুকুরে কর, সাবধান রানীমা, চুর কয়েকটা আইরা বাড়ি বায়, বাদশা লগে আছইন, কুন্তা নায়।" বলে, "দূর, মাতিস না, বাদশায় তো।" বলে, "আল্লার দোয়াই রে ভাই, কুত্তায় যেতা মাতের অখান কইরাম।" বাদশায় তো বুঝের, কথা তো আসলে হাছা। আমার কুকুরে ঠিকউ তো আমারে চিনছে, আমি তো লগে তো আছি। আল্লাহ, ও মালিক, ই যে ষড়যন্ত্র করের, ইতারে জীবনে ধরতাম পারতাম নায় বা আল্লাহ। আল্লাহ, আজকে রাইতটা আমার হায়াত দিবায়, কালকে ফজর বাদে যা করে আল্লায় শাসন দিমু, যা করে আল্লায়, অনে কইলে আমারে জানে মারিলিবো পারে। বুঝছইন নি? যেমনে কুকুরে কইছে, "সাবধান, বাদশা লগে আছে, সাবধান। চিন্তার কারণ নাই, ডাকাইত কয়েকটা দেখা যায় রানীমা, বাদশা লগে, সমস্যা নাই, তবে ভান্ডার সাবধান রাখবায়, যদি ডাকাতি অইযায়।" কুকুরে কুকুরর কথা কইয়াউ যার। যেমনে গিয়া কইছে, "প্রধান রে, এই প্রধান, মাল কেনে?" বলে, "মাল তো করো, এই তালা কে খুলতায়, খুলো।" খুলিলছে। কাম অইগেছে তিনটা, মাল অইগেছে। পরর দিন ফজর পরেউ, "এ উজির, আয়, এদিকে আও। কার কার ছেলে চুরি ডাকাতি করে, অতারে ধরিলাও। অত্র এলাকা থাকি চাইরটা মানুষ আমার লগে আইছে, যে কৌশলে তালা খুলছে, মাল পাইছে, মাতার ক্ষমতা নাই, যদি মাতি যদি আমারে মারিলায়, এরলাগি আমি মাতো নায়। তো এক কাম করবায়, চুর যারা যারা বার করবায়।" চাইর পাঁচ গাঁওর মানুষ ধইরা যেমনে ডান্ডা লাগাইছে, হকলেউ কইন, "আমি নায়, ঠাকুভাইর পুয়ায়, মিয়াভাইর পুয়ায়।" আগর চুর অনকুর লাখান নায়, ধর্ম আছিল। তারা কইলে, "এই জেল ফাটক মানুষর দায়, চাইরজনে অপরাধ করবায়, আর 400 মাইনষরে পিটা খাওয়াইবায়, ইটা নিয়ম নায়। হাজির অইযিমু, যা করে আল্লায়, চলো দরবার বায়।" বাদশায় কইন, "চালউক্কা, আমরা আইছি।" বলে, "কিতা করছো তোরা?" "ডাকাতি আমরা করছি। আমরা করছিলাম ডাকাতি, মারলে আমরারে মারুক্কা।" বলে, "ঠিক আছে, কাজী সাব, রায় লেখউক্কা।" তারা স্বীকার অইছে। কাজী সাবে ফরমান জারি করলা, যে চুর নিজে সাক্ষী ছাড়া অপরাধ স্বীকার করিলায়, এরার সাক্ষীর দরকার নাই। 14 বছরর সশ্রম কারাদণ্ড, অত টেকা জরিমানা অইয়া যায়। ফরমান লেইখ্যা তারা আতো দিছে, দারোয়ান যেন লইয়া যাইবায়, শাস্তি ভোগ কইরা টেকা লইয়া বাদে তারারে ছাড় দিবায়। তিনজনে কান্দের, একজনে আসের। বাদশা কয়, "এই, হেরা দেখি কাইন্দা পানি ফালায়, তুমি দেখি খালি আসরায়?" বলে, "আসরাম, তারার জানা নাই, তারার জানা নাই। আমি তো হউ চুর, রাইত যারে দেখি জীবনে ভুলতাম নায়। তুমি নু আমার লগে আছলায়, রাইত কিতা কইছলায়? রাইত কিতা কইছলায়? আপনে নু কইছলায়, অত কিছু হিকার বাদে ধরা খাইলিবায়, তুমার চেরা দ্বারা ছাড়া পাইলিবায়, অউ তুমি আমরার লগর চুর অইয়া আর শাস্তি দিলাইবায়, অউ তো আমার মুখে আসি পায়।" বলে, "হাছা রে ভাই, হাছা কথা কইছস, আমি লগে আছলাম, তোরা কও চাই, ইতা করবায়?" বলে, "আর করতাম নায়।" বলে, "রে ভাই, আমিও আর তোরে লইতাম নায়, হে যাও, তারারে মাফ দিলাইলাম।" কথা বুঝছো নি বা? من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها। যা করো রে মন আপনার দায়। দুর্নাম করলে ইটা শাস্তি ভোগ করবায়, সুনাম করলে ইটার সুফল আপনে পাইবায়। আল্লাহ পাক তাবারাকা ওয়া তাআলায় আমরারে জমিনো পাঠাইছইন, আল্লাহরে চিনার দায়, তান গোলামি করার দায়, নবীর সুন্নত মানার দায়। যদি মানতায় নায়, পরিণামে জাহান্নামের আগুন অবধারিত। فأمه هاوية وما أدراك ما هيه نار حامية। অউ খবর হুনিয়া অউ হবিনন্দী, দূরই নি অন থাকি, হবিনন্দী ওয়াজো গেছলাম গতবার, এ পাগল বেটা আইছে ওয়াজো, তো বড় বড় কয়, "সুবহানাল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ।" আমি কইলাম, "فأمه هاوية وما أدراك ما هيه।" বেটায় বুঝছে না, কয়, "হুজুর, কিতা কইলায়, কিতা কইলায়? فأمه هاوية কিতা কইলায়?" বলে, "প্রজ্বলিত আগুইনো জ্বলবায়।" কয়, "ও সোনা মাই, আমি ইতাত নাই।" অলা হাউক মারছে, মাইক থাকি বড়। হকল মানুষ, কাইপো না তোরা। এ বেটায় ইমানর চোখ দিয়া জাহান্নামর আগুনরে সামনে আনিছে। হাছা নি বা? বেটা পাগল, অউ হবিনন্দী, জুয়ান বেটা। আর তারা ঢং করের। ওয়াজ যদি হুনার লাখান হুনিলায়, বেটা ঠিক অইগেছে, কয়, "সোনা মাই, আমি কামো নায়।" অউ তো জুরে হাউক মারছে। فأمه هاوية وما أدراك ما هيه نار حامية। আল্লাহর ডর যার ভিতরে হামায়, হকল ভয় ডর তার ভিতর থাকি পালাইয়া যায়। বড় দুঃখর সাথে একটা কথা বলতে হয় এই দুনিয়ায়। গেল কিছুদিন আগে কোন বেঈমান শাহজালাল দরবার শরীফো যায়, গিয়া শাহজালালর দরবারে উপলক্ষ বানাইয়া ফতোয়া দিলায়, নেটো লেখলায়, শাহজালালর দরবার শরীফ শিরকর আখড়া অইয়া যায়। ই ঘটনা যে লেখলায়, আমরা প্রকাশ্যে, তুমার লাখান লুকাইয়া নেটো নায়, মাইকিত কইরাম, তুমার জন্ম ঠিক নাই, তুমারে জন্ম দিছে কোন ফুঙ্গায়? তুমি জারজ সন্তান ছাড়া আর কিছু নায়। শাহজালালের দরবার যদি শিরকর আখড়া অইয়া যায়, ইসলাম রক্ষা করবা তুমার কোন বাবায়? ইটা তো তুমি করলায়, অউ যে কুত্তা গবেষণা করে এক বেটায়, খানি বুনি নাই, লেখাপড়া নাই, চাকরিও নাই, অনে গেছে পশু গবেষণা করার দায়, ফাইলছে আরো বিতলায়, আমার লাখান লাগাল, কয়, "ও ভাই আয়।" তো কিতা করতায়? বলে, "আমার এক কুত্তা আছে, গবেষণা কইরা কইবায়, আমার কুত্তার লেজ খেনে তেড়া অইয়া যায়, অখান তার সই করতায়।" বলে, "ঘিনু দিবায়?" বলে, "গাইর ঘি আছে নি ভাই?" অউ এক ফোয়া দিছে, আস্তা রাইত কুত্তার লেঙ্গুল মাঞ্জাইছে। মাঞ্জাইয়া সই করিলায়, ছাড়লেউ তেড়া অইযায়। সকালে মালিকে কয়, "ই কিতা করলায় বেটা? এবো দেখি সই নাই।" বলে, "আর সই অইতো নায়।" বলে, "গবেষণা কিতা বুঝলায়?" বলে, "গবেষণায় বুঝা যায় রে বাবা, লেজে কুত্তা লড়ায়।" লেজে কুত্তা লড়ায়। কইতো নানি কুত্তায় লেজ লড়ায়? কয় লেজে কুত্তা লড়ায়। ও সালাফি, লা-মাযাবি, গয়রে মসলকি, যেতায় ফতোয়া দিবায়, অউ কুত্তার লেজ তুরা লাড়তায় পারতায় নায়, অউ লেজেউ কুত্তা লড়াইবায়। তোর গেছে 1000 ভুল থইয়া তুই ইখানে ফতোয়া দিবায়, তোর ধর্ম কর্ম কুন্তা নাই, তুরা বেঈমান ছাড়া কিছু নায়। তুরার ফতোয়া অইলে গণকর ন্যায়। এক গণকে মাইনষর আত গনিয়া কপালর কথা কইলায়, গেছে বাজারো গনবার দায়, তো গনে, মাইনষে আত দেখায়, 5 টেকা 2 টেকা দেয়, কয়, "অটো লং, বটো লং, তাস লং, তুস লং, হুতার মিন্দ্রা, হুতার মিন্দ্রা, মহা সুরিন্দ্রা, স্ত্রী নাং সুধা নাং কালিং, যাও, তুমার ফাড়া কাটি গেছে।" 2 টেকা পায়। চাইর পাঁচজন গনার বাদে তার ছেলে বাজারো যায়, "আব্বা, ও আব্বা, বাড়িত আয়, বাড়িত আয়।" "কিতারে বাবা, কিতার দায়?" বলে, "আমরার ঘরর হকল মাল ডাকাইতে লইয়া যায়।" হে মাইনষর কপাল গনে, আর তার ঘরর মাল লইয়া যায়, তার জানা নাই। ও লা-মাযাবি, গয়র মসলকি, ইটার ভিতরে ইমান নাই, শয়তানে লইয়া যায়, আর হে আইছে মাইনষরে শিরকর ফতোয়া দিবার দায়। এ বেঈমান, শিরকর ফতোয়া দিবায়। যদি এই বরায়া উত্তর বাগর মসজিদো বা মাদ্রাসায় কোনো অবুঝ দুই ছেলে আইয়া লুডু খেলাইলায়, বরায়ার মাইনষে কইতায়নি যে বরায়া অইগেছে জুয়ার আখড়া? না, হতারে ধরতায়, এরারে ধরতায়, ওরারে মারতায়, ওতারে বুঝাইতায়, "বাবা, মসজিদো লুডু খেলি দেখা নাই, ইতা ঠিক নায়।" যদি কেউ শিরিক করিলায়, শিরকর পক্ষে আমরা নায়, শিরকর পক্ষে আমরা নায়। আল্লার ওলি শাহজালাল আইছইন শিরিকের গান ই দেশ থাকি বাইঙ্গা চুরমার করার দায়। আমরা গজল গাইছি, "তুমি বাবা নকল কাবা গড়লে মোদের এই দেশে, তোমার নামে বাংলাদেশে উঠলো আবার সেই হেলাল, প্রেম জগতের শাহানশাহ তুমি বাবা শাহজালাল, দাও হে সাকি আমায় সুরা পান করিয়া হই মাতাল।" তুমি বাবা নকল কাবা গড়লে মোদের এই দেশে, তোমার নামে বাংলাদেশে উঠলো আবার সেই হেলাল। হেলাল মানে নয়া চাঁদ, চাঁদর নাম তিনটা, একটা কমর, একটা বদর, একটা হেলাল। নয়া চান উঠলে দেখি তখন কন হেলাল, আর বড় চান উঠলে কমর, 14ই দিবাগত রাইত ইটা বদর। তে তো আল্লার ওলি আইয়া ই দেশো মসজিদ বানাইলা, আজান দিলা, নমাজ পড়াইলা, এখন তুমি ইখান কই পাইলা যে শিরকর আখড়া অইযায়? ই কামটা কিতা করছো? তোরা তওবা করবায়, তওবা করো না, তেউ ফতোয়া দিলাম, তোমারে জন্মাইছে কুনু ফুঙ্গুয়ায়, তোমার বাপর ঠিকানা নাই, তোমার লগে আমার খাতির নাই। শাহজালাল যদি শিরিক অইযায়, মুসলমানি কিলা রাখতায়? কাইলে ফরু কইবো, "আমরা হকল মসজিদ গেছে শিরকর আখড়া।" শাহজালাল যে পবিত্র জাগা, হাজিরিনে কেরাম, তো আল্লা রব্বুল ইজ্জতে আমরারে ধুকা, ফিতনা, প্রতারণা, অতা থাকি বাঁচার তৌফিক দিতা, নেককার সৎ সঙ্গী রঙ্গে রং ধরতা। সিবগাত আল্লাহ ওমান আহসানু মিনাল্লাহি সিবগা। আল্লার রং উত্তম রং, ই রঙের চেয়ে কোনো রং নাই। আল্লার রং আসমান থাকি পড়ে না, বাজারো বিকে না। নবী মুহাম্মদ রসুলুল্লাহর উসওয়াতুন হাসানার ভিতরে জীবনটা হারাইয়া রাখলে আর আল্লার রং লুকাইয়া থাকতে পারে না। ও নবী মুহাম্মদ রসুলুল্লাহর উসওয়াতুন হাসানারে সাদরে গ্রহণ করার নামই হইল আল্লার রঙ্গে রং ধরা। আল্লা গাইবুল গাইব, আলিমুল গাইব। আল্লা কারো সামনে উদয় হবে না, ধরাও দেবে না, কেউ দেখবেও না। মুহাম্মদ রসুলুল্লাহরে দেখাও যায়, ধরাও যায়, পাওয়াও যায়। ও নবীর গান শুকাইয়া আল্লা যে তার আদর্শর ভিতরে আছে, সকল মুমিনে বুঝা যায়। ও নবীর ওলি আল্লা তারা মাগনা নায়। নবীর আদর্শ লইয়া, নবীর কলিমার দাওয়াত দিয়া শাহজালাল ই দেশো আইছইন, মাইনষরে মুশরিক থাকি মুসলমান বানাইছইন। অনে কেউ বা খারা তোরা ইতা পাইলায় যে শাহজালাল বড় শিরিক অইযায়। ই দরবার শিরিক অইগেলে আমরার ধর্ম রাখা কুনু ঠিক নায়। হাজিরিন, সাবধান, হুঁশিয়ার। আজকে শাহজালালরে কইছে, কালকে নবীরে কইলিবো। শাহজালালর যে ত্যাগ, যদি ই ত্যাগটা একটা পাল্লায় তুলা যায়, বাংলার হকল অলি আল্লার ত্যাগ এক পাল্লায় তুলা যায়, শাহজালাল মজররদে ইয়ামনির একটা আংলির সমান অইতো নায়। ছাড়িয়া বাড়ি নাহি আর ঘর, কে আছে আমার করিবে খবর তুমি বিনে। বিনদেশি মানুষ, বিনদেশি ভাষা, ই দেশো জালিম সরকার, তানর অস্ত্র নাই, বারুদও নাই, গুলাও নাই। তাইন যে ই দেশো আইলা কার সাহসে? তানর ভিতরে একটা কামান দিছইন আল্লায়। তাইন কইছইন, "আল্লা, আমার গুলা নাই, বারুদ নাই, অস্ত্র নাই। আমি আইছি জালিমর দেশো ইমান দাওয়াত দিবার দায়, তুমি রক্ষা কইরো, আল্লায় আমার বায়। আমার ভিতরে এমন একটা বিশ্বাস তুমি দিলায়, আমার জানা আছে, ই বিশ্বাসের কামানর সামনে গৌড় গোবিন্দ নায়, দুনিয়ার কুনু মানুষ আমার কলিমার সামনে মোকাবিলা করা সম্ভব নায়।" অউ আকিদা যে সময় তান মাঝে পরিপূর্ণ অইযায়, অউ সময় তো আল্লায় তানরে সুলতানুল আউলিয়া বানাইয়া দিন দুনিয়ার বেলায়তি দান করছইন আল্লায়। ইতা আমার বানাইল কথা নায়, হাদিসো আছে। إذا قال العبد المسلم لا إله إلا الله خرقت السماوات حتى تقف بين يدي الله। যখন কোনো মমিন মুসলমানে আমি আল্লাহরে আল্লাহ মানে, দিলে জানে আমার প্রতি ইমান আনে, আর আমার টানে একবার লা ইলাহা ইল্লাল্লাহর সুর জানে, ই সুরটা আসমানো থাকে না, জমিনো রয় না। সাত আসমান, সাত জমিন ফাড়িয়া স্বয়ং আল্লাহর আরশে আজিমে গিয়া কলিমায় মোকাবিলা না করিয়া যায় না। ويقول الله اسكني, আল্লায় ফরমায়, "কলিমা, তুমি থামবায়, তুমি শান্ত অইবায়, তুমি কেনে কাঁপরায়?" কলিমায় কয়, "আল্লাহ, আমি থামতাম নায়।" فتقول كيف أسكن ولم يغفر لقائلي, "আল্লাহ, তুমি কিলা থামাইবায়, আমি ইতা পারতাম নায়। যে মোরে পাঠাইয়া দিছে, তার আশা পুরাইতায় নায়, তুমার দরবারো আমি শান্তি পাইতাম নায়।" আল্লায় কইন, "কলিমা, তুমার জানা নায়, তুমি আইছো আমার দরবারো পরে, আমি আমার গোলামর আশা ভরসা পুরাইয়া দিলাইছি তুমি আমার দরবারো আসার আগে।" অউ শাহজালালে চিৎকার মারছইন, আর তানর পড়ায় গিয়া আরশে আজিমো ধাক্কা দিছইন, আরশে আজিম কাঁপাইয়া তুলছইন। আল্লায় কইছইন, "এ ফেরেশতারা, আমার আরশে আজিম কে কাঁপায়?" তারা বলছে, "আল্লাহ, আপনে দেখরা, এরপরে কেনে মাতরায়?" বুলে, "আমি মাতি, তানর মাতটা তুলালকে মাতার দায়।" ফেরেশতা বলছে, "শাহজালাল নামে এক ওলি আল্লাহ, হিন্দুস্তান সিলেট আইছইন, তাইন কলিমার সুর দিছইন, আরশে আজিম কাঁপাইয়া তুলছইন।" আল্লায় ফরমাইন, "মানুষও ঠিক আছে, পড়াও ঠিক আছে, যাও, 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 আতঙ্ক ছড়াও, ভয় লাগাও, জালিম সরকার গৌড় গোবিন্দরে সিলেট থাকি ফালাইয়া দিলাও।" ই দেশটা স্বাধীন অইছে, 9 মাস যুদ্ধ অইছে, 30 লক্ষ নারী পুরুষ মাইরা ফালাইছে, ভারতে সাহায্য করছে, এরপরে দেশটা বাংলাদেশ অইছে। সিলেট দেশ স্বাধীন অইছে, 30টা বিলাই নি মারা গেছে? ই যুদ্ধ কে করছে? كرامات الأولياء حق। اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله। ভয় করো মুমিনের দুর্বীক্ষণ চউখরে। ই চউখে যা দেখা যায়, 7 মাইল 8 মাইল নায়, নিমিষের ভিতরে আরশে আজিম পর্যন্ত দেখা সম্ভব অইয়া যায়, যার নূর দিয়া আল্লায় তারে ওলি আল্লাহ বানায়। শাহজালাল এরকম ওলি আল্লাহ নি না নায়? এই ওলি আল্লাহর বিরুদ্ধে আইয়া টেকই ফাঁকির ভয়, আইয়া বাঘর গরতো আউজাইবায়। ইতা মাইনষে মানতা নায়। যদি তুমারে কেউ পাইতো, জিব্বা কাটলোনে, তুমার জানা নাই। কুনু নেটো হামাইয়া ফতোয়া দিলায়, অখান ঠিকানাও নাই। যা মাতিছো চাইও আর ইতা মাতবায় না, উড়া খাইবায়, নিজে নষ্ট অইয়া বংশ নষ্ট করবায়। এত বড় দুঃসাহস কই পাইলায়? যে জালালর নাম নিয়া মানুষ ওলি আল্লাহ অইযায়, যে নাম নিলে ওলি আল্লাহ অইযায়, ফয়েজ পাওয়া যায়, কামেল ইনসান বনি যায়। হাজার হাজার মানুষ ই দরবারো আইয়া আশ্রয় পায়। কত মানুষ আইয়া মিলাদ শরীফ পড়িয়া যায়, কত নফল নামাজ পড়িয়া যায়, কত আর কোরআনর খতম অইয়া যায়। তুমি শিরিক কিতা দেখলায়? যদি কুনু পাগলে মাথা লাগাইয়া মাটিত সজদা দিলায়, আমরার পক্ষে নায়, আমরা করিয়া দিতা পারে না, আমরা ইতা জানা জানাও নায়। যদি কেউ করিলায়, তারে কইতায় ভাই ইতা ঠিক নায়। হ্যাঁ, শিরিক ফতোয়া দিতায়, উকুন উঠছে মাথায়, ইংলিশ সাবন দি ধইতায়, সুটা লাগাইতায়, শ্যাম্পু লাগাইতায়, অনে যদি উকুন ছাড়াইবার দায় গলা কাটিলিবায়, ইতা তো মানা যাইতো নায়। মাথাত উকুন অইছে, গলা কাটিতো যা নি বা? হাওটা দিতায়, ফতোয়া দিতায় যে শিরিক করে না, শিরিক চলে না, আল্লাহ ছাড়া আল্লাহর জাতো কেউ শরিক অইতে পারে না। কপাল আর নাক আল্লাহর দায় খাস। ইনো আল্লাহ ছাড়া কুনু কবরো সেজদা দিবার জাগা নাই। যারা ইতা করে, ইতা গরুও নায়, মানুষও নায়, ঠিক না? কবরো যে সেজদা দিলায়, এ গরুও নায়, মানুষও নায়। বেটায় কইছিল, "ও গরু, তুই মানুষ অইলে না রে গরু।" গরুরে কইছে নি বা? গরু মার্কা মাইনষরে কইছে। অউ যেগুর অজুও নাই, গোসলও নাই, কবর পাইলকে সেজদা দিলায়। ইগু মাজার পূজারি, ইগুর ঠিকানাও নাই, ইগুর লগে মানুষও নাই। ইগুরে পাইছে শয়তানে, হে কিতা করে নিজেও কইতো পারতো নায়। পাগলে কিনা বলে, ছাগলে কিনা খায়। আছে না? আল্লাহ পাক তাবারক ওয়া তাআলায় তৌফিক দেউক্কা। আমরা ই দেশো মুসলমান, আমরা আছলাম নাফরমান। জালালর কারণে আমরা পাইছি ইমান। ঠিক নায়? আমি গেলাম মাদ্রাসাত, হিকাইয়া দিলা আমার হুজুরে, গজল গাইও গাইও। গাইয়া গেলাম বাড়ি বায়। আমার দাদায় কইলা, "ইটা কই পাইলায়?" বলে, "হুজুরে কইছইন হিকবার দায়।" বলে, "তুমার হুজুর কেউয়া, তান ইতা বালা জানা নাই। আমার গেছে জালালি গান হিকলে বড় মজা পাইবায়।" অউ দাদায় হিকাইয়া দিলা আমারে গান। পীর কামিল শাহ জালাল মক্কাবাসিনী, কামলাতি ফকির জালাল তুমারে মানি। তুমার কেরামতের শান, রাজা ছিল গৌর গোবিন্দ, বেদিনের সন্তান, অজার ছিল হিন্দুস্তান। রাজত্ব করিত শ্মশান হেকমতে জানি, কামলাতি ফকির জালাল তুমারে মানি। তুমার পরিষ্কার কারবার মক্কা মদিনাপুরে, রাসুলের মাজার বড় জিকির ও আল্লাহর। ওদিন বলে দেখাও দিদার অন্তর জামিনি, কামলাতি ফকির জালাল তুমারে মানি। তুমার জাহিরা কারবার ফুসকুনিতে গজার মাছ হাজারে হাজার, আরো কই মাগুর সোনার। দিন রজনী ফলে সদা এ ঝর্ণার পানি, কামলাতি ফকির জালাল তুমারে মানি। তুমার আজানের সুরে সাততলা দালান ভেঙ্গে পড়ল জমিনে, শান্তি পাইল মমিনে। জালালিয়া নামের গুণে সিলেট রৌশনি, কামলাতি ফকির জালাল তুমারে মানি। নারে তকবীর! নারে তকবীর! বাঁচাও, বাঁচাও দেশ! নামাজ পড়া। সাহেব কিবলার নির্দেশ! হজরত শাহজালালের তলোয়ার! শেষ একটা আজান। গর্জে ওঠে আরেকবার! নারে তকবীর! হাজিরিন, এই শাহজালাল মুজাররদে ইয়ামনির কারণে সিলেট ভূমি আলোকিত অইয়া যায় ইসলামের ছায়ায়। তাইন মূল মানুষ অইলা ধর্ম প্রচারক হিসাবে। এইন যুদি শিরিক করিলায়, ই তো বড় শিরিক অইয়া যায়। আপনে আমি কিলা বালা থাকবায়? আল্লায় তৌফিক দেউক এ সমস্ত ডাহা মিথ্যা প্রপাগান্ডা থাকি আপনার আমার ইমানরে বাঁচাইয়া রাখবায়। ইতার মূল মন্ত্র আইছে ইহুদির টেকা খাইয়া, খ্রিস্টানর ধর্ম লইয়া, ভিতরে খ্রিস্টান আর লেবাস লাগাইছে মুসলমান। নেটর ভিতরে হামাইয়া মাইনষরে উল্টা বুঝাইয়া যায়, ইতা করের ইসরাইলর টেকা খাইবার দায়। ইতারে যুদি মেসাব কওয়া যায়, হকল মানুষ জাহান্নামো যাইবা, ইতারে যারা মেসাব মনে করবা। হাজিরিন, ইতা বড় অসুবিধা। ইতার বাণী অইলো, ব্যক্তি বিশ্বাস করি না, শাহজালাল যাই না, ফুলতলি বুঝি না, মসলক মানি না, আবু হানিফা চিনি না, কুরআন হাদিস ছাড়ি না। কুরআন হাদিস ছাড়ে না, আর কুনতা মানে না। ও খবিছর খবিছ, কুরআন তো রসুলুল্লাহ নায়, হাদিসও রসুলুল্লাহ নায়। রসুলুল্লাহ, জাতে মুহাম্মদ, জাতে আল্লাহ, আলাদা আলাদা সত্তা আছে নি না নাই? এই সত্তারে মনে প্রাণে বিশ্বাস করার নাম অইলো ইমান। রসুল অইলা হুয়া আলামুল ইমান, হুয়া আলামুল হুদা, হুয়া আলামুল ইয়াকিন। রসুলর নাম, ই সত্তারে বিশ্বাস করতায় নায়, জীবন গেলে ইমান পাওয়া যাইতো নায়। অনে রসুল হায়াতুন নবী পাওয়া সম্ভব নায়। ই রসুলরে পাইতে অইলে বড় সাব কিবলার ন্যায় পুত পবিত্র চরিত্র গেছা মানুষর হাতে হাত মিলাইয়া বয়াত নিবায়, মুরিদ অইবায়, তখন রসুলর গান আপনে পাইয়া যাইবা। تكبير! নারে রিসালাত! يا رسول الله! يا رسول الله! নারে রিসালাত! দ্বীন ইসলাম, দ্বীন ইসলাম! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! নারে তাকবীর! আল্লায় তৌফিক দেউক্কা, আমরা শুদ্ধ ওলি আল্লাহর সঙ্গ লইতাম, মুহাম্মদুর রসুলুল্লাহর রং পাইতাম, আল্লাহর সাথে আমরা নিতাম। ই তরিকা ছাড়া আর কুনু তরিকা নাই। আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাত বলতে চাইরো মজহবর সমন্বয় সাধনরে বুঝায়। তারা মজহব মানে না। চাইরো মজহবের সমন্বয় সাধন সৃষ্টি অইয়া রসুলুল্লাহর হকল সুন্নত রক্ষা অইছে। চাইরো মজহব সৃষ্টি অইছে। একা একটা মজহবে আল্লাহর নবীর পরিপূর্ণ জীবনর রূপ দেওয়া সম্ভব নায়। ও আল্লায় ই চাইর মজহবর ব্যবস্থা করছইন, তানর নবীর হকল সুন্নত রক্ষা করার দায়। লা মাজহাবি আহলে হাদিস, ইতা চাইরো মজহবর ভিতরে নাই, ইতা বাতিল ফেরকা, ইতার মাঝে ইমান নাই, ইতার লগ যে লইবায়, জমিনো জাহান্নাম অইয়া যাইবায়। আল্লাহ যানু আমরারে ইতা থাকি বাঁচায়। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا يا الله من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. আল্লাহ, তুমি আমরারে ধোঁকা ফিতনা থাকি বাঁচাও, ইমান লইয়া চলার ক্ষমতা তুমি লাগাও। ই মহফিলর আউয়াল থাকি আখের পর্যন্ত কবুল ফরমাও। হকল মেহমানরে আওয়ার সুযোগ করি দিলাও। ই মাদ্রাসা যারা গড়িয়া গেছে মৌলা, তারার হক আমরার গেছে আছে। তুমার বন্দা অকলর কবরো আমরার দুয়ারে পাঠাইয়া দিলাও। তারার কবরে সোনার মদিনা দরবারে বরাবর ফরমাও। খাছ করি আমরার আব্বা আব্বারে মাফ করি দাও। আল্লাহ, বড় সাবরে হায়াতো বরকত লাগাও। মুহাদ্দিস হুজুরর হাদিসর সেবারে তুমি কবুল করো। আর তানরে তুমি জান্নাতুল ফেরদাউসের আলা মাকাম নসিব করো, ইয়া আল্লাহ। سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين.